Cucì, vacci lisciu. Cucì, nun t'incafuddu picchì a mè dda schizza, mi capissi? T'hai a dari un pugnu nna la mruda, t'hai a fari aviri u papa vicinu di chirichiattu. Ma va joca cu li bombuli du gas, va. Curò, ma dimmi na cosa. Quinnutu t'abbasta? Ma si laru, ma si laru ca si ti virinu i scavagghi, ti spusanu. Io? Parra iddu, ca quannu avi da aviri a casa assecata a Marina, si disoccupa. Cioè, sulu la Giulia ti ponnu accittà. Ma va rumpiti i cuenna, vadda. E chi ti manciassinu i cani i mannara. Ui sun di Xefie, ti tagghiu a facci cu l'ugna di pia. E poi io dicu su chi parasci. Ah, Pasqui, fa un tignu su caffè, ma fammi un favore. Scusa, sai che differenza c'è fra te e il Viagra? Nessuna, picchì tutti e dui ci state cunciannu a minchia. Minchia, si talmente laru ca c'hai di tagghiari un capu e ghiccaru sutta. Ma fatti quattru voti un culo, vai. To sora è comu a doccia, sa fannu tutti. A ddu tempu la fimmina si tinia dura, lu caudu l'avia a suppurtari. Ora invece si cammina nuda, cu la vistina sutta chi traspari. Manichi li vistini nun n'hannu cchiù, sunnu curti, stritti e mali cuminati, di sutta si vidi lu megghiu, lu cchiussài, stannu beddi comu l'assittati. Ah, ccà semu junti, ma dunni emu a arrivari? Oh, matri mia, che casa cunsumata! Ma forsi c'è curpa l'acqua di mari che è salata? Questa sera si prospetta una serata calda. Ma qui che ti nota il mosifone. Minchia, si laru, mancu ti tirinu i sofficini. Non chiumati! Franco, u cuntaturi attaccatu è? Chi ti ha attaccato? Ma va a cagari e vinti, guarda. O viri, si tu mi tagghi, io ti rugnu talmente di vaccunati ca pi trasiri a casa to patri ti po ricanusciri sulu cu documenti alla mano. Ti rugnu un pugnu ca pi daritinni n'autru t'haiu a veniri a circari. Ma vattinni a cacari o scuru, vadda! Dici no, u to ciriveddu è comu la farina, doppio zero. Cucì, ti rugnu na timpulata, trasi to patri vistiti comu un leoni. Ma va cunti cantari lu spitali. La patta di su bagaglia, per favore, accuncia sta pace, signor nome, me la vado a giù. Vai a cagare! Vittu francobollo ca to facci! Ma un muscuitu armatu sputa di davanzi o di arrieri? Picchì unu capiva. Ti rugnu na caccagnetta a no sciancu ca ti chiudu comu na Graziella. Scusa, ti hanno cagato accanto o quello è il tuo fidanzato? Ti rugnu na timpulata ca sulu cu lu spustamentu r'aria ti fazzu veniri la pulmonea. Ma va cuntaci i pira a to gnuri. O chi so cazzu? Ah, ma va joca cu muschi, ca nun mi li regioni. Che sei brutto, ti vuoi togliere insomma un vicino di Diez. Senti, cucì, ora t'ha rilassari, sta facennu troppu, diciamo, questo equilibrista. Picchì? Picchì mi sta in capa minchia. Ti sputassi nta la faccia, t'avissi a cantari Una lacrima sul viso. Mi sunnu beni, una la fine del mondo. Certo che la natura fa brutti scherzi, ma proprio a tia ti pigghiò pu culu. Balla vancati! Ti pigghiò pu culu, ti pigghiò parecchio e ti avissi come fosse una compra campione. Oh, to sora è comu u spezzatinu, è sempre in menzu ai pisieddi. Già pensu a dda fimminazza chi era comu a sasizza, bedda fora e maiali dintra. Certamente essere brutto è un diritto, ma tu ora ni sta approfittannu assai. Vabbè, ti ci ha truvatu mai nta na tempesta di timpulati? Minchia, si comu u suli, non ti si può taliari. Viri comu a finisci, ah? Ti pigghiu a timpulati a due a due finché non diventano dispari. Mi, ho perso 5 chili! Ma chi è, ti depilasti?